Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia video-na. Da·ode da·alde na·simangna anga da·alni tarikde 7, jabri, 4 months, 2025. Da·ode da·alde na·simangna game off mo. Da·alde na·simangna game off. Uni gimin anga na·simangna je mandean na·simang da·alo je biapo na·simang Assamni til number-ko man·a, na·simang kal·e niskana gita man·agen mo. Anga Assamni til number-ko na·simangna formula-ko on·skagen, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·agen mo. Basakoba Meghalaya-o game off ong·odebade an·ching bang·batan Assamko palronga mo, Assamko kal·ronga, uni gimin na·simangna je biapo Assamni manderang bang·batan angni video-ko nia, aro Assamo til number-de da·alde kal·ainaba donga, na·simang kal·na gita man·agen mo. Da·ode anga na·simangna ian Sonibar salni result-de na·simangna Assamode first-o 57 kal·a, second-ode 01 kal·a mo. Da·ode na·simang iako isapeming kal·na gitaba man·aigen. Iako isape na·simang kal·na sikode, ia isapkoba na·simangna anga on·atagen mo. De, da·ode na·simangna anga Assam number-kora maike kal·na nanga. Na·simangna ian apsanaia, formula-de apsanaia mo. Til number inggipade gimikan apsanaia, indiba anga na·simangna Assamo baita kal·a, Assamo baitako kal·ode na·simangna ia 5-ko kal·ode badiako kal·bata na·simangna anga mesokatgen. Aro je mandean na·simang an·ching Meghalaya-oba Assamni number-rangko salsanade basakobade cha·a mo, uni gimin na·simang kal·na gita man·agen mo. Je biapo Assam man·ao, uno na·simang kal·na gita man·agen mo. Assamni til number-ko man·a, na·simang kal·na gita man·agen mo. Mingsa ian u·iatani, gitalgipa manderang angni channel-ko subscribe ka·kujaode, na·simang subscribe ka·e donbo mo. Ian Sonibar saloba na·simangna Meghalaya-ode namen ending-de namen success ong·a, anga na·simangna Sonibar salo ending-de 2 ong·gen ineming aro 4 ong·gen ineming na·simangna aganata mo. Da·ode na·simangna ian kal·bebejok, na·simangna 2 ending re·baa, Sonibar salode na·simang bang·batan ending ra·giparangde man·engen mo. Da·ode da·alo Assamode ian na·simangna Assamni result-de 57, 01. Na·simang iako ra·na gita man·aigen. Da·ode da·alni Assamni number-ko kal·nakode na·simangna anga mesokatgen. Je mandean kal·na sika, da·alni Assamni house-ko anga na·simangna on·atgen mo. Ripengrang, da·alni Assamni house-de, Assamni til number house-ko anga na·simangna on·atenga. 4-ko kal·e nibo, 3-ko kal·e nibo mo. 4 ming 3-ko man·a. Aro ending-de, ending-de na·simangna 9-ko man·a, 4-ko man·a mo. De, da·ode na·simang unikon tarie kal·na gitaba man·aigen. Skanggipa na·simang uniko je mandean house ra·na sikenga, da·alni house-kode na·simang 4 ming 3-ko ra·na gita man·gen. Aro je mandean ending ra·na sikenga, na·simang 9 ming 4-ko ra·na gita man·aigen mo. Da·ode anga na·simangna ian ia skanggipa uniko na·simangna aganatenga. Da·ode iano 43, 34 dake kal·bo. Aro 49, 94 dake kal·bo. 93, 39, double 4, 49, 94, 34, 43 dake kal·bo na·simang uniko. Na·simangna iano ming 12 gutide ong·katja mo, indiba na·simang tarie uniko je mandean house ending uniko tarie kal·na gita man·gen. Ian da·alde na·simangna Meghalaya game-de off mo, indiba anga na·simangna Assamo kal·naba donga inesa tariatenga. Assamo je mandean na·simang kal·na sika, kal·na gita man·agen mo. Da·alni da·alni pial number-ko anga skanggipa on·atchengna. Da·alni pial number-de ian. Da·alni pair number-de. Da·alni pair number-de ian na·simana. 99, 88, 44, 22, 33 mo. Iako kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-de na·simana ian dingtang mancha anga ra·bajok. Iunikode na·simangna angni isapni gita na·sima ia 99-ko kal·na gita man·gen aro ia 88-ko kal·na gita man·aigen. Ia minggniko na·simangna on·atengamo. Da·ode ia all pair ra·na gita nangjawaniming anga na·simangna on·atenga. Haida na·simang kal·naba donga, kal·janaba donga pair number-de, indiba na·simana direct number, hit number-koba ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode anga na·simangna da·alni direct number-koba mingbonga select ka·benga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. Je biapo Assam teer number-ko man·a, na·simang kal·na gita man·aigen. Je mandean na·simang kal·na kusi ong·a, kal·na gita man·aigenmo. Knalode na·simangna Meghalaya-on kal·e on·gen. Meghalaya number-ko na·simang kal·na gita man·aigenmo. De da·ode, da·alni direct number-ko anga skanggipa on·atchenggen. Da·alni direct number-de. Da·alni direct number-ode anga 5 house-kon man·taiamo. Assam 5 house-kon man·taia. 59, 58, 54, 52, 53. Iako na·simang kal·na gita man·aigenmo. Skanggipa na·sima iunikode, ia 52-ko kal·e nibomo, 52-ko, aro ia 54-ko on·atenga, ia minggniko na·sima ra·e niskana gita man·aigen. Angni isapni gita, da·ode na·simana anga bon·kami hit number-ko on·atgen, da·alni hit number-ko anga na·simana ra·baengamo. Je mandean na·simang Assam teer number-ko da·alna mangmang kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. Da·alni hit number-de Assamni teer number-ko anga hit number-ko on·atgen. Skanggipa 89, 86, 86, 84, 84, 82, 82, 83 mo. Iako kal·skana gita man·aigen. Ian na·simana angni isapni gita na·sima 86-ko kal·e nibo, ia 84-ko kal·e nibomo. Iako anga na·simana ra·benga. De, da·alni anga na·simangna pangnan Assam teer number-kode on·de on·rongja, indiba anga angni isapni gita meliako anga na·simana tariatede niamo, haida kal·genma kal·jama iakode agana man·ja, Meghalaya number-de ong·jamo, indiba anga na·simana Assamni result-koba namen man·a, salantin anga man·aia. Isapde bisoni isapba apsanaiamo, bisoni kal·aba apsanaia, indiba na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de rangsan isuba sakantikon mittela.